СалтӀа ккараб рагъ. РикӀкӀен гьечӀеб солдат СалтӀа гъуридал, сурана халкъалда къираласул бо. Инхелоса Къурбан. Хьаргаби ккарал рагъаздаса хадуб имамас боги биххун, муридзаби рокъо-рокъоре риччана. Мурада габурлъухъ рещтӀарав Шамил тушбабаз хадубккун щибдай гьабулаян халккун вукӀана. Хьаргабиса нахъе къарал Воронцовасул аскарал ДурчӀи магӀарда рещтӀана. Пачаясул аскар СалтӀа хъалаялде гьужумалъе хӀадурлъулеб букӀин лъарабго, имамас наибзабазухъе кагъат хъвана: «Балагьараб бер къанщизегӀан чӀечӀого, Мураде щваян». Гьенире рачӀарал аскарал Шамилица СалтӀа цӀунизе ритӀулел рукӀана. Гьес сулдерил наиб ГӀумар Дибирасде буйрухъ кьуна росу щула гьабеян. Наибас киналго бихьиналги росулъ тун, руччабиги, лъималги, херал чагӀиги мадугьалихъ ругел росабалъе ва кулабазде ритӀана. Щибаб хъизаналдаса цо-цо чӀужугӀадан хъаладухъ чӀана, жидерго бихьиназе кӀвараб кумекги рагъухъабазе квенги гьабун, гьел хваралъур хвелилан. Хьергебдерил бахӀарчияв наиб Идрис, 500 муридги вачун, ГӀумар Дибирасе кумекалъе вачӀана. Муридзабаз росу щула гьабизе байбихьана. Имамасул ахӀиялда рекъон СалтӀа росу цӀунизе жиде-жидер аскаралгун рачӀана ЧӀохъа Муса-хӀажи, КӀаратӀаса ГъалбацӀ Дибир, ГӀандиса Лабазан, Буртунаялдасан Гъайирбег, Хьиндалазул наиб МухӀаммад Амин, Къаралазул наиб НурмухӀаммад ва Сугъралъа МухӀаммад-къади. Хъалаялъуб 3000-гӀан муридги кӀиго гӀарадаги букӀана. Муридзабаз СалтӀа росу сверун рорхатал, хъаладул гӀадал риццатал къадалги гьаруна, бакӀ-бакӀалда сиялги рана ва хандакъалги рухъана. Къадазда нахъа гъварийидал гвендал гьаруна, тӀаде вахарав чи жаниве вортулеб хӀалалъ рахалги лъун, гьениве вортарав чиясда гъорлъе къаледухъ гвендинир хучдулги къазаруна. Имамас СалтӀа хъала цӀуниялъе нухмалъи гьабизе ТӀелекье бахӀарчияв наиб МуртазагӀалида тӀадкъана. Гьев ТӀелекьа 200 гӀолохъанчиги вачун, СалтӀе вачӀана. 2000 рекӀаравгун тӀаде щварав ХӀажимурад кӀагьадерил ГьацӀала магӀарда рещтӀана. КватӀичӀого жидерго аскаралгун гьенире щвана ТӀелекьа Къебед МухӀаммадги Даниял СултӀанги. ГьацӀала магӀарда муридзабазул 8000 чи гӀуна. Гьенисан хъатиниб лъураб гӀадин бихьулеб букӀана гӀурус аскаралъул нухмалъулезул данде руссин. Хъупадерил рагӀалда магӀарде чӀун рукӀана ГӀахушалиса Абакар-хӀажил рагъухъаби. 1847-абилеб соналъул 26-абилеб июлалъ ДурчӀи магӀардаса гъоркьеги рачӀун, пачаясул аскарал СалтӀа росдада аскӀор рещтӀана. Аргъутинскиясул, Меликовасулго нухмалъиялда гъоркь 10000-ялдасан цӀикӀкӀун солдат вукӀана гьенив. Абулеб буго, Темирхан-Шураса СалтӀе рагъул сурсатал раччулел гьаказул къиркъири я къаси, я къад гьоркьоб къотӀулеб букӀинчӀилан. КватӀичӀого СалтӀе вачӀана пачаяс Кавказалда тарав сардар Воронцов. Шураса, Хважалмахьиса ва ЦӀадахӀариса киналго аскарал гьенире ракӀаризе лъугьана сардар. ГӀурусазул рахъалда рагъулел Дагъистаналъул мунапикъзабиги малъун, СалтӀа росу сверун ккуразул къадар 40000 чиясде бахана. 31 гӀарадаги букӀана гьезда цадахъ. Пачаясул аскараз СалтӀа росу сверун ккуна. 30-абилеб июлалъ къаси ХӀажимурадил аскаралъ куделдерил ахакьа тӀадеги кӀанцӀун, милициялъул къокъаби тӀуризаруна. Цинги сулдерил колода данчӀвараб гӀурус аскаралъ наиб нахъе къазавуна. Хъала сверун ккурал гӀурус аскаразе рахӀат толеб букӀинчӀо сверухъ мугӀрузда ругел магӀарулаз. Сардарас хӀукму гьабуна цин гьел аскарал щущахъ риххизаризе. 7-абилеб августалъ генерал Аргъутинскияс нухмалъи гьабулеб аскаралъ мугӀрузда рукӀарал наибзабазде гьужум гьабуна. 1000-гӀан Дагъистаналъул мунапикъги вукӀана гьесда цадахъ. Цогидаб рахъалдаса наибзабазде тӀаде кӀанцӀана генерал Коцебул аскар. ГьацӀала магӀарда ва гьенир сверухъ ругел щобазда кӀиго къоялъ халат рахъарал рагъал ккана. ГӀезегӀан камиял кканиги, гӀурус гьаз наибзабазул аскарал гьениса нахъе къазаруна. Цинги 9-абилеб августалъ гьез хъупадерил борхалъиялда букӀараб Абакар-хӀажиясул къокъаги нахъе къазабуна. ГӀурус аскаралъ сверун ккун бугониги, СалтӀа росу цӀунаразе рес букӀана ахакьан къватӀибехун бухьен гьабизе. Имамасул амруялдалъун гьенисан рачӀунаан СалтӀе кумекалъе рагъухъаби. ГӀурусаз хӀукму гьабуна гьеб нухги къазе. Сардарас генерал Брюнол аскар битӀана гьеб бакӀалдаса муридзаби нахъе къотӀизе. Ахакь хӀалуцараб рагъ ккана. КигӀан бахӀарчиго рагъаниги, муридзабазда пачаясул цӀакъго гӀемерал аскараздаги гьезул гӀарадабаздаги данде чӀезе кӀвечӀо. Гьеб къоялъ тушбабазул гӀемерав чи чӀвана. Хъала тӀубанго сверун ккведал, гӀурусаз гьенибе гӀарада базе байбихьана. 19-абилеб августалъ бараб гӀарададул хӀасилалда тушбабаз цо си биххизабуна. Амма нахъисеб къоялде муридзабаз гьеб букӀахъе цӀи гьабуна. Кинабниги гӀурусаз СалтӀи 16 нухалъ гьужум гьабуна. Къад-къад гӀурусаз гӀарадаги бан риххизарулаан хъаладул къадал, къаси-къаси муридзабаз росдал хабалалъа заналги рахъун, цӀидасан гьарулаан. Абулеб буго, Сулдерил хабалалъ гьеб заманалъ цониги зани хутӀун букӀинчӀила. Хъаладул бакътӀерхьул рахъалдасан чвахулеб букӀараб лъар тушбабаз жанире чуязул ирхъиги гъун махӀцинабуна. Гьелдаса хадуб лъелъе балканалги хваразул жаназабиги ран, гьелъул я гьекъезе, я каки чуризе бегьулеб хӀал букӀинчӀо. Заман-заманалдасан тушбабазда гьоркьор ругел мунапикъзаби муридзабазде ахӀдолаан, наибзабиги чӀван кверде рачӀаян. Гьелда данде муридзабаз гьадинаб жаваб гьабулаан: «Ниж капурзабазул лагъзаллъун рукӀине нуж гӀадал хӀалихьатал чагӀи гуро. Гьединаб чорокаб гӀумруги нижее бакьан гуро. Ниж бергьинегӀан яги шагьидлъизегӀан рагъизе руго. Бихьинал ратани, нужецаги кодоб бугеб ярагъ тушбабазе данде хӀалтӀизабе», – ян. Къечалъ хӀал гьабурал муридзабаз махӀцараб лъедасан гьализабун яги салулъан биччан пайда босулеб букӀана. Абулеб буго, къватӀир ругел Сулдерил хитӀал кӀкӀалабахъан хъаладухъе чахьаздалъел къвачӀа яги тӀохол таргьаги бухьун гӀицӀани гъолел рукӀанилан. Цо сордоялъ ГӀумади Бирас хӀукму гьабуна кӀкӀалахъан хъала сверун ккуразде тӀаде кӀанцӀизе. ГӀурусазул аскарал ахакьан чвахулеб лъарал кӀиябго рахъалда рещтӀун рукӀана. БецӀаб сардилъ бакӀалъул хӀал лъалел Сулдерил гӀолохъабиги рачун, наиб къватӀиве вахъана. ТӀерхьунарел бакӀазда рахъун чӀун рилълъун, гъваридал хӀорал ругеб бакӀалда кьурул цояб рахъалда кверал, цогидаб рахъалда хӀатӀал цун рилълъун, муридзаби ахакьан къватӀире рахъана. Цинги кӀиго къокъаги гьабун, ахӀун зикриги бачӀун, гьеб кӀиябго рахъалда ругел гӀурус аскаразде кьвагьдана ва гьебсагӀат лъарккун эхере ана. Муридзаби тӀаде кӀанцӀанилан ккарал гӀурусал лъикӀаланго мехалъ цоцалъ рагъана, гӀезегӀан жодорго солдаталги чӀвана. Хъала тӀубанго гӀурусаз сверун ккведал, имамас Къебед МухӀаммадида амру гьабуна, тӀасияб рахъалдаса гӀурусазда тӀаде кӀанцӀеян. Гьениб муридзабаз кӀудияб бахӀарчилъи бихьизабуна ва бащдаб сагӀаталда жанир гохӀдаса солдатал нахъе къотӀана. Цинги гьез ахакье рорчӀарал муридзабазде гӀарада бана. Рахъун хвалчабигун, цоцазда цере кӀанцӀулаго, гьужумалъ унел рукӀарал муридзаби гъоркьчӀелалде тӀаде ккана. Гьениб ккараб кверзул рагъдаги солдатал нахъе къазаруна. Гьеб къоялъ муъминзабаз ахакь рукӀарал гӀарадабиги кӀкӀалахъе рана ва гӀарадачагӀиги гъурана. Муридзабаз къватӀисан анкьго нухалъ гьужум гьабуна хъала сверун ккуразде ва тушманасул 500-гӀан чи чӀвана. Хъалаялдаса муридзабаз гьужумалъ рачӀунел солдатазе тӀаде цӀадулъ рагӀаризарурал махул кескалги, цӀа рекӀарал цӀулал хвалхьиналги ралел рукӀана. Гьединал алатал ургъун рукӀана муридзабаз. Хъалаялъуса къватӀире рахъун, гьез сардил гӀужалъ тушманасда гьужумал гьарулаан. 12 сентябралъ, радал сагӀат 4 тӀубаралдаса нахъе 30 гӀарадаялъ хъалаялде кьвагьдезе байбихьана. Сверухълъи кӀуйдулъги хӀурулъги босун букӀана. Гьужумалъ рачӀарал солдатал росу рагӀалде рорчӀидал, муридзабиги щибаб рукъ, щибаб хандакъ цӀунун рагъулел рукӀана. 12 сагӀаталъ халат бахъараб рагъда гьеб къоялъ пачаясул 1200 чи чӀвана. Хупедерил борхалъиялде бачӀараб ХӀажимурадил аскаралъ хъала сверун ккуразда тӀаде кӀанцӀизе хӀалбихьана. Амма данде генерал Коцебул аскарги битӀун, гьеб нахъе къазабуна. КӀиябго рахъалдасан гӀурус аскарал тӀаде рачӀиндал, ХӀажимурад нахъе къана. СалтӀа росу сверун ккуралдасан моцӀги хадуб ана. Сверухъ ругел росабазулгун бухьенги къотӀун, росулъе бачӀунеб лъимги хъублъизабун, СалтӀа росулъ чӀунаразул захӀматаб хӀал букӀана. ГӀемер тӀаде бараб гӀарадаялъ сиялги риххун рукӀана, минабиги тӀатӀала ккун рукӀана. ЧӀваданазде сверун букӀана росу. Цо къоялъ чӀварал чагӀи гьез 14 къоялъ рукъана. ГӀемерисел муридзаби лъукъун рукӀана. Гьезие гьабизе дару-херги лъугӀун букӀана. Муридзабазда лъазабулеб букӀана, чорхол къуват цӀуниялъе, я квен, я лъим щвечӀого чанго къо букӀиндал, гӀемер рагъаругеян. Наиб ГӀумади Бирасда лъана росдадаса рикӀкӀад гьечӀеб бакӀалда гӀурусазул тункӀи-харил нахърател букӀин. Гьес кӀиго мурид витӀана гьеб кьвагьизабизе. Нухда тушманасул гъоркьелги батун, гьелгун кверазул рагъ гьабизе ккана. КӀиясго гьел солдаталги чӀвана, амма жалгоги захӀматго лъукъана. Чехьги бихъун къватӀире даларал бакьал муридас квераца чохьонире рогӀулел рукӀана, цеве ине квалквал гьечӀого букӀине. Гьев нухда лъавудаса ана. КӀиабилев мурид тушманасул нахърател бугеб бакӀалде щолаго, кьвагьи бахъана. Муридасул мугъзал гьодидасан эхебе хинлъи бачӀана ва гьев бетӀерги сверун гӀодов ккана. Гьесда аскӀоре рортун рачӀунел рукӀана солдатал. Дагьаб мехалъ гӀакълуялде вачӀарав мурид, ахирисеб хӀалги данде бакӀарун, цевехъун хъурщана. Цо лахӀзаталдасан тушманасул тункӀи-харил нахърателги гьев муридги гьаваялде рахъун ана. Заманаялдасан лъавуде вачӀарав кӀиабилев мурид тӀадкъай тӀубанилан бицине нахъвуссун, хъалаялде хъурщана, нахъисеб къоялъ гьевги шагьидлъана. Сулдерица бицухъе, рорлъун тӀохалгун, рукъзабахъе жанире рачӀарал, кьвагьизе хӀадурун сверщадулел гӀарададул гулби тӀагъраз кквезеги ккун, бахӀарчиял муридзабаз гордухан къватӀире ралел рукӀана. Гулби къватӀир кьвагьулел рукӀана. Муридзаби жанир чӀарал рукъзалги хандакъалги тушбабаз гранатал рехун кьвагьизарулел рукӀана. Абулеб буго, пачаясул аскараз тӀоцебе минаби хӀалтӀизаризе СалтӀа рагъулъ байбихьанилан. Гьединго гӀурусаз Кавказалъул рагъда тӀоцебе СалтӀа пайда босана, ракьулъан туннелги гьабун, хъалаялъул къадазда аскӀобе нухъ бахъиялдасаги. Мех-мехалъ, хъалаялъуса къватӀиреги кӀанцӀун, муридзабаз тушманасда кьаб щвезабулеб букӀана. Сентябралъул тӀоцересел къояз 12 сагӀаталъ халат бахъунаан щибаб рагъ. Кваранаб гӀиналда гъоркь гуллаги щун, лъукъарав генерал Аргъутинский солдатаз нахъе ваччун ана. Гьесул бакӀалда гьужумалъе бетӀерлъи гьабуна генерал Коцебуца. Хъала цӀунулезда гьоркьор рукӀана имамасухъе лъутун рачӀарал солдатал. Гьез гьужумалъ рачӀунел пачаясул аскарал чанцӀулго нахъе къазе гьаруна. ГӀурус командирзабаз тӀадруссине бачунеб накъирадул бакъанги бачун, муридзабаз СалтӀа хъала 51 къоялъ цӀунана. Ахирги хъала цӀунаразда гьоркьоб вабаъ багъарана. Гьеб унтуца муридзабазул гӀемерав чи хвана. Хъалаялда жаниб кванилги дару-херальулги нахърателги лъугӀун букӀана. Къад рагъун, къаси щулалъаби цӀи гьарун, чанго къоялъ кьижичӀел муридзабазул свакан татухун букӀана, кьижун ккечӀого рукӀине гьез ругънаде цӀам щвалеб букӀана. Къечалъ хӀал бергьарал муридзабаз цӀадал лъим данде гьабулеб букӀана. АхатӀ букӀараб рагъул хӀакъалъулъ сулдерил биценалда абулеб буго: аза-азар чияс цадахъ рохь къотӀулеб гӀадаб, хьвагӀулеб хвалчабаз хьварцӀан гӀадамазул рукьби къотӀулеб сасги, гьоркьо-гьоркьоб «Аллагь, Аллагь!» илан ахӀулеб гьаракьги цадахъ рагӀулеб букӀанилан. Хъала бахъизе кӀвеялдасан хьул къотӀарав сардар рагъул бутӀрузул мажлис ахӀана. Гьениб хӀукму гьабуна гъоркьан туннелги бахъун хъала кьвагьизабизе. Цинги байбихьана гӀурусаз хъалаялда гъоркье ракьулъа нух бахъизе. Хъалаялъур ругезда гьеб лъазабуна гӀурусазда цадахъ вукӀарав цо милициялъулас. Гьес борхатаб гьаркьидалъун кечӀ ахӀана ва муридзабазда бичӀчӀизабуна, пуланаб рахъалдасан ракьулъа нухги бахъун, хъала кьвагьизабизехъин бугилан. Тушманасул ният бичӀчӀарал муридзабаз гьезда данде ракьулъа нух гьабизе байбихьана, хъалаялда аскӀобе щвелалде гьезул нухги хвезе гьабуна. ГӀарададул гуллаги щун, бох тӀурав цо мурид асирлъуде ккана. Гьеб заманаялъ СалтӀе вачӀун вукӀарав гӀурусазул машгьурав хирург Пироговас операция гьабун, гьесул бох къотӀана. Хирургас абун буго: «МагӀаруласул гӀодове виччай бихьараб мехалъ, дица тун букӀана тӀаса-масагояб ругъун батилилан. ЧӀортоги тӀаса бахъун балагьидал, наку тун тӀадехунисан хъалаялда бараб гьесул бох бихьидал, дун гӀажаиблъун хутӀана». Бохги къотӀун, гьев цогидал лъукъаралгун цадахъ гӀурусаз Грозный хъалаялде витӀана. Нухда унаго тӀадеги кӀанцӀун, магӀарул гӀолохъабаз бахӀарчияв мурид эркен гьавуна. Цинги батӀияб рахъалдаса нухги бахъун, солдатаз хъалаялда гъоркь гӀемераб хер лъуна ва 14-абилеб сентябралда гьеб кьвагьизабуна. Хъалаялъул цояб рахъалдаса ракьул чохьонисан гьаваялде борхун бачӀана хӀурулги кӀкӀуйдулги рохъдулги цӀураб хӀур. Гьеб кинабго гӀодобе буссиндал, цебе рехун бачӀана хъаладул къадада лъугьараб кӀудияб рагьел. Гьеб бакӀалдасан хъалаялде жанире кӀанцӀана гӀурусазул цебесе кьерда рукӀарал аскарал. Муридзабаз росдал къватӀахъ гьел хвалчаца чӀвачӀвалел рукӀана. Щибаб рукъ гьужум гьабун гурони тушманасда бахъизе кӀолеб букӀинчӀо, росдал къватӀахъ бидул иххал чвахулел рукӀана. Муридзабазул цо къокъа тунелалда жанирги чӀун, цеве вакка-ваккарасде кьвагьделел рукӀана. Жанире гранатал реханиги ва кигӀан кьвагьданиги тушбабазда гьел къватӀире рачӀинаризе кӀвечӀо. Ахирги гӀурусаз хӀукму гьабуна, жанибе кӀуйги биччан, гьел гӀанкъизаризе. Рахъун хвалчабигун, къватӀиреги кӀанцӀун, цере ратарал рус-руссун ралаго, рагъулел рукӀана гьел бахӀарзал. Цо заманалдаса гьел киналго шагьидлъана. СалтӀа бахъулаго захӀматго лъукъун вукӀана сардарасул гӀагарав чи офицер. Операцияги гьабун, бохдул къотӀизе кколин Пироговас абидал, гьев разилъичӀо. Цинги сардарасда цо магӀарул мунапикъас бицана, Къорода бокьараб унтуе дару гьабизе кӀолев тохтур вугилан. Хадув чагӀиги ритӀун, вачун вачӀана кӀудияв Къебед-хӀажияв. Гьес операция гьабичӀого гӀурус офицер сах гьавуна. ГӀажаиблъи гьабун хутӀана гӀурусазул машгьурав хирург Пирогов. Гьес магӀарул местӀерасе жиндирго хирургасул алатазул гъутухъ сайгъат гьабуна. КъватӀисан кумекалде хьул къотӀарал наибзабаз хӀукму гьабуна муридзабазул аслияб къуват цӀунизелъун хъалаялдасан къватӀибе нух бахъизе. БахӀарчиял муридзабаз хӀаракат бахъулеб букӀана, кӀиго къокъаялдеги рикьун, сверун ккуялдасан къватӀире рорчӀизе. Цоял сулдерил ахакьан, цогидал росдада цебе бугеб кӀкӀалахъан ана, амма гьезда кӀиябго рахъалда тушбабазул гъоркьчӀел батана. Цо-цо муридзабаз хъала тезе инкар гьабуна ва захӀматго лъукъаразда аскӀор гьенирго чӀана. 300-гӀан чиги нухда шагьидлъун, муридзаби горсвериялдаса къватӀире рорчӀана. Нахъисеб къоялъ гӀурус аскарал СалтӀе лъугьана. Гьенир хутӀарал муридзабиги, ахирисеб къуватги бакӀарун, рагъулаго шагьидлъана. ЗахӀматго лъукъарав 14 мурид асирлъуде ккана. МагӀарул мунапикъзабаз данде рагъизе хӀал гьечӀел гьел бахӀарзал цо-цо ккун чӀвана. Гьелдаса хадуб 10 къоялъ гӀурусаз СалтӀа росу тӀубанго щущазабуна ва ахалги къотӀун лъугӀизаруна, хадубккун 22 соналъ сулдерие росулъ гӀумру гьабизе гьукъана. СалтӀа цӀунулаго 2500 мурид шагьидлъана. Гьезда гьоркьов вукӀана хьергебдерил гӀолохъанав наиб Идрис, доб заманаялъ машгьурал гӀалимзаби ГӀобохъа ГӀалил МухӀаммад, Щвангъодаса ГӀабдусамад, ЧӀохъа СагӀид-хӀажияв, СалтӀаса ЗарахӀма ва гӀемерал цогидалги. БотӀролъ ругъунги щун, лъукъана сулдерил наиб ГӀумадибир. ТӀелекьдерил наиб МуртазагӀалил цояб берги бахъана, гъежги лъукъана. Хъала цӀунулаго бергьараб бахӀарчилъи бихьизабуразда гьоркьор сулдерица рехсолел руго СалтӀаса ГъалбацӀил МухӀаммад ва ГӀабдуллагь, Сугъралъа Ибрагьим, АнсалтӀаса ГӀумар ва Тунзиса АхӀатӀилав. Хъала тушбабазухъе щвей Шамилие цӀакъ захӀмалъана. Жиндир изну гьечӀого хъала гӀурусазухъе кьунилан, имамас МуртазагӀалиги ГӀумардибирги тӀаде къабул гьаризецин инкар гьабуна. СалтӀа бахъулаго, вабаалъ хварал ва мунапикъзабазе ккарал камиял малъичӀого, пачаясул аскаралъул 17000 чи чӀвана. ГӀурусаз СалтӀа хъалаялде кинабниги 12000 гӀарададул гулла кьвагьизабун буго. Сардар Воронцовас жидерго рагъул ишазул министерасухъе хъвалеб буго: «Дида гьалгощинал саназ СалтӀа гӀадаб бахӀарчияб ва къуркьилъ гьечӀеб хъала цӀунарал данчӀван рукӀинчӀо. Гьеб хъала цӀунаразул бахӀарчияб дандечӀей Европаялъул киналго рагъазда бихьизе рес бугелдаса цӀикӀкӀараб букӀана». Рагъ лъугӀун хадуб Воронцовас гӀарадабиги кьвагьун рохалил салют кьезе гьукъана. Гьес абуна: «Нуж сундаса чӀухӀун ругел? Нужеда цересан раччун арал рикӀкӀен гӀемерал лъукъараздасайищ? Нилъ рагъда бергьун бахъинчӀо хъала. Нилъеца лъим чорок гьабидал, диниял тӀалабал тӀуразе рес гьечӀолъиялъ, муридзабаз жидецаго рехун тана», – ян. Москваялда Кремлялъул Георгиил залалда буго тӀолабго тарихалда жаниб гӀурус аскаралъ росарал бергьенлъабазул меседил хӀарпаз хъвараб сияхӀ. Гьениб цӀар рагӀарал рагъул бергьенлъабазда гьоркьоб СалтӀа хъала бахъиги рехсон буго.